اڳے میں وینداں چاہ پیوݨ، اڄ میں آیا آئس کریم کھاوݨ۔ اور میں بھائی کوں کارڈ ݙتے، میں آکھیا میں آئس کریم کھاݨا، آئس کریم کھاݨا ہے۔ میکوں تاں بڑی خوشی تھئی، ہک تاں آئس کریم دا کپ ہی وݙا سارا ہے۔ ولا ایندے ݙو سکوپ ہن، او سکوپ ہی میکوں لڳدے وݙے ہن، جیویں ساݙے پاسے لوکل سکوپ ہوندے ہن، اوندے کنیں تھوڑے وݙے ہن کم سے کم۔ ولا جلے میں ریٹ ݙٹھے، میں حیران تھی ڳیا، میں کہ ہیں، اساں غریب بندے ہیں، اساں تاں تہاکوں پتہ ہے 10، 20 روپے تے توجہ ݙیندے ہیں، بھئی کیویں ہے، کجھ بچدی ہے، نہیں بچدی، زیادہ تے کائنی، ساݙی ہستی کنیں زیادہ تے کائنی۔ لوگ خوش تھیندے ہن کہ اساں امیر ہیں، اساں دل کھول کے خرچ کریندے ہیں۔ میں یار غریب بندہ، میں سادہ بندہ، اور میں 10، 20 روپے تے ہی نظر رکھیندا، کتھاں کم لڳدے، کتھاں زیادہ لڳدے۔ تے اے جلے کپ آئے، میں حیران تھی ڳیا۔ اور جیویں آہدے نا، میݙے پیریں تلوں زمین نکھتی ڳئی، میݙے پیریں تلوں گݙی نکلدی ہے، بس بچ ڳئی ہے۔ کیویں؟ پتہ لڳے جی 200 روپے دا ہے۔ میں مطلب بھائی کنیں دوبارہ پچھیا، میں کہیا، "200 روپے دا مطلب 200 روپے دا ہک سکوپ؟" اینے آکھے، "نہیں، پورا 200 روپے دا ہے۔" میکوں بڑی حیرانی تھئی، میں کہ اے جیڑھا وݙا کپ ہے، اے جیڑھے وݙے سکوپ ہن ایندے، اتنا زیادہ آئس کریم صرف 200 روپے دی؟ کمال ہے۔ میں کہ اسلام آباد پچھے سستا ہے۔ تے میکوں ایویں لڳدا ہے کہ ساݙے پاسے آئس کریم مہانگی ہے۔ اگر اتھاں اساں ایہے جیڑھے وݙے کپ تے وݙے ݙو سکوپ ہوون، تے میکوں لڳدا ہے کہ شاید، یا پتہ نہیں، میݙا مزاج اڄ کل ٻئی طرح میں تھیا ودے۔ بہرحال، میکوں اے 200 روپے دی ٻہوں ہی سستی لڳی ہے۔ میں کہ ہوسی، 400، 500 دا ہووݨا چاہیدا ہے۔ ہݨ میں کھاندا ٻیٹھاں 400، 500 دی چیز تے ہوسی، لیکن اے 200 روپے دی ہے، تے میں بس بڑا شاک لڳے، شاک، حیرانی تھئی ہے کہ اتنا سستی آئس کریم۔ تہاݙے علاقے آئس کریم ہوسی، او بھی شاپر والی نا، اے جھیں جیڑھی چھوڑی بڑدی ہے، پستہ، مینگو، ٹوٹی فروٹی۔ میکوں تاں ٹوٹی فروٹی تے مینگو پسند ہے۔ تے تہاݙے پاسے کیویں ہے؟ یا ہک سکوپ کتنے دا ہے؟ یا ایویں چا ݙسو، ݙو سکوپ ہوون وݙے یا چھوٹے ترائے ہوون، انہیں ݙو دے برابر تھیون، تے اے کپ تہاݙے پاسے کتنے دا ملسی؟ یا کھاندے کھڑے ہوسو تے میکوں ݙسیسو۔ میں اسلام آباد ودا ویں، میں ودا شہر اقتدار ہے بابا، اتھاں حکومت چلدی ہے۔ اسلام آباد کنیں تے ول پورا پاکستان چلدے۔ اے اکثر اساں خبریں ٹی وی سݨدے ہیں، اے میں ہݨ اتھائیں پہنچ ڳیا، پتہ نہیں ڈی چوک ہے، سی چوک ہے، ای چوک ہے، کیڑھا چوک ہے۔ بہرحال ایہو چوک ہے، ݙکھاؤ سئیں۔ ایسے میں اتھاں پہنچاں۔ انہیں جیڑھا تہاکوں پیلاں لائٹاں نہیں نظر آندیاں پیاں سامݨے، بس اگر ایہ اڳتے گھدی ونڄو تاں اڳوں حکومت ٻیٹھی ہے۔ تے ایویں او کیا آہدن، شہباز بھرا تھی ڳیا، زرداری صاحب تھی ڳئے، ٻئے جیڑھے سینیٹ ہن، ایویں تھوڑے جہاں اڳوں جو ویسوں، اڳوں ٻیٹھے ہوسن تے۔ ہمسائے ہن، نال دے ہن، گوانڈھی ہن۔ ول تہاکوں پتہ ہے، ہمسائے پیو ماء ڄائے، لیکن اے سارے پیو ماء ڄائے نہیں۔ اے اپݨے مطلب دے ڄائے ہن تے پاکستان عوام نال انہیں دا، او سوری، میݙے نال انہیں دا کوئی واسطہ کائنی۔ پاکستان دے تے بابا خیر خواہ ہن، وزیر اعظم، وزیر مشیر۔ بہرحال، ڳالھ تھیندی پئی آئس کریم دی۔ اللہ پاک ساریں کوں تن کے رکھے۔ جیڑھا اچھائی کریندے، اوکوں اتنا اچھا بدلہ ملے۔ جیڑھا ستیاناس کیتی ویندے، اللہ کرے اوندا کشا نہ رہے۔ تے آئس کریم دا ݙسیسو، آئس کریم کیویں ہے؟ پسند ہی ہے کائنا؟ اور تہاݙی کیا رائے ہے کہ سستی ہے یا مہانگی ہے؟ میکوں بہرحال ٻہوں سستی لڳی۔ ہݨ ایندا ݙو ترائے ریزن ہن۔ یا تے تہاݙا بھرا تھی ڳیا امیر، ہݨ 200، 300 دی شے ایکوں لڳدی نہیں۔ اور ویسے سچی ڳالھ ہے، 200، 300 دی شے میں تاں اے تے کشا دی کائنی۔ یا ولا چیزاں سستیاں تھی ڳئن۔ یا میں دکان ہوں تے وینداں جتھوں سستی شے ملدی ہے، میݙی قسمت ایہو جی ہے۔ بہرحال تساں ݙسیسو، اپݨا تجزیہ کریسو، مطلب کمنٹ دے وچ بریفلی لکھسو، دل کھول کے۔ میں ساریاں ڳالھیں کیتے، میں چار پنج ڳالھیں ایندے وچ میں کر ڳیا، انہیں ساریاں دا جواب ݙیسو۔ تے میکوں اجازت ݙیسو، اے ولا پگھلدی ویندی ہے نا، ولا کھاوݨا ہی تاں ہے، اگر پاݨی بݨ ڳئی تے ولا ایندا مزہ نہیں آندا، ایویں فائدہ کائنی۔ میں ہولے ہولے وداں، تاں گاڑی چھوڑ کے، سٹیئرنگ چھوڑ کے کھانا، تساں ایویں نہیں کرنا، ودے رہو۔